A ko jugi o. Jugu. Karakara ya fita. Na duba. U da an kurɔ kĩ mɔ mɔ gunu kĩ. Oo. Win win de ilba gara pa. Oo. No mi aku. O ti ya. A ko jugi o kuda. Jugu. Ma pɔkɔta mbɔnya. Na duba. Bana tɔn kuli wala na bɛɛ se tan din wa. Gema. Yi pere pere wa. Gema. Ee, yi pere pere wa. Gema. Na wa nɛ, na wa nɛ, kwe kwe wa, kwe kwe. A ko jugi o kuda. Jugu. To. Tɔn kurɔ wa ma. Tɔn kurɔ. A nɔɔ mɔ. Oo. Win yinɔ u do nɔ. Ko do wi. Win yinɔ kurɔ mɔ to wa. Oo. A wa to wa. To. A nɔɔ mɔ ya. Oo. U da, kurɔ yiri kurɔ yawro sinɛ. Oo. U da n tiɛ nɔ. Bɛ mɛ. Yawro sɛ yawro sinɛ. Tɔ. Dɔw tuma de yawro da. U yawro da. Dɔw yaa tiro de ma. Tɔ. U yaa tiro ye de ma. Oo. Yo ya na kurɔ mɔrɔ wi wa ha dɔgɔ mɔ man da de la. U nɛɛ goon dii bii bii ka si wa. U nɛn da ye bi nu bɔ ko. U na ka nɛn yaa tiro ye sa. Bɛ mɛ. U di u intɛrɛtɛ fɔ u sɔnni u baga fɔ u taa kpɛntɔ. U di bi da simo u daa yɛ u giri wɔ buɔ kpɔ. U daa yɛ u giri wɔ buɔ kpɔ. U biri yɔ sɔn ka du dɔ. U sɔn du dɔ. Yɔ wɔ de ma para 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 a wɔ ye n bila n tire ko ya se. Wɔ ma. U wɔri yakamɔ to to. Ne ya. Oo. Dɔ ko ɛhɛn wɔrɔ ye n wehera. A ra waa si ba ra waa ba na ba sun gun gun gu wa mɛ. U nɛɛ goo n da wa he ba so ku ma gu man gu te gbe ya gu man ko. Yɔɔ nu wɔrɔ min di u nɛɛ yeri tɔbɔ ka gun gun wa. Ko ye so. Oo. Oo. Dɔnɛ ye ka wɔrɔ nu wãa wãa siara, ama wa ye ka wãa wɔɔ e sɔɔ ni. Kɔ tɔkɔ yi nana. Ba ka na tɔn durɔ ni wɔɔ gan ga. U da he se na ta wa wa e so. Se du ma. Oo. Oo. Se na ta wa. Oo. Ne ya. Oo. Kɔ tɔkɔ ya wɔrɔ, ga yam ni ko n ka yen sɔɔ wɔ mɛ. Ti bɛ dɔrɔn, kɔ tɔkɔ ka n sɛ. U nɛɛ a wɛ̃ n te ko wɔ, ko be te yen, i ba wɛ̃ n tobi ko polo, a wɛ̃ n kabi sɔn polo, a kunɔ mi a nɛ kwe kwe o. Tɔ. A nɔɔ mɔ ya. Oo. Kɔ tɔkɔ yari ko na na mi. Tiɲɛ. Yãani ka se ka kulo kuna mi gba wɔ nɛ nɛnɛ kwe kwe o. Ahan. N y'a si na ɲɔgɔn ka sura ma ka kɔ mɔgɔ ka poyi poyi o, poyi poyi o, poyi poyi o. Ko ne nama ne poyi poyi o. Ka poyi poyi o, poyi poyi o, poyi poyi o. Ko ne nama ne poyi poyi o. Poyi poyi o, poyi poyi o, poyi poyi o. Cɛnni ko wɔru wura kɔ tɔkɔ ɲɔgɔn cɛnni sɛlɛ ne yere ka wɔru kan dun na. Ahan, nɔɔ mɔ ya. U la u fɔ. U win tan de tɛrɛ, win tɛrɛ tɛ fɔ cɛnni wuli buli buli. U ka dua win yɛnu. Ahan. U dɔɔ cɛ ni ihe di sɔɔ. Yoo, yɛ ma u nɛɛ bu yi bula giro. Bu yi bula giro. Oo. Tɔ. Jama, u bii nyɛ bɛrɛ, ba wa ka bula ma, u nɛɛ, u ye ha tɛra mi dire la mi, da mi ni. Jama ka dinɛ ba win bula de bula ba pe, pi. Bɛrɛ to, a wa i bula la wa mi. Yo be gimu. Ne ya. Oo. U da yoo kɔ yɔɔ kia du du ka ho. Yɔɔ nɔɔ tɛ yɛ bularu. Mɔ kia du du ka ho, yɔɔ nɔɔ se te ki miɔ miɔ miɔ, yɔɔ yɛ kia du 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 du. Ne ya. Oo. Ba be giri mɔ. Sami ba nɛɛ oo. Wi hɔnjɛ be hɔnjɛ tɔn ye ne o ne. Tɔn ye ne. O de ba mɔ iru ye ba mɔ ye iru ye ba mɔ ye. Taa. Ne ya. Oo. U da ni a yi ba de hɔnjɛ mɔ ka woo de ba ma. Kɔ tɔkɔ ye si ba se ko be ko wuri yɔ de mi a tɔn durɔ ba ma wuri mi. Taa. U da bura de gun. U kuna gba u cɛnni to nɛɛ nɛnɛ pue pue o. Ɛhɛn. Te na ɲɔgɔn ka sɔrɔ ka pue pue o, pue pue o, pue pue o. Ne na ma ne pue pue o. Pue pue o, pue pue o, pue pue o. O cɛnni fɔ tu miɔ miɔ. Ɔ. Ne ya. Oo. U da. U se wa, u win yɔɔ swaa wa yo. U nɛɛ to bɛn bii wi na. U nɛɛ Lamadu, ka bɛɛ ga gi bɛɛ bɛɛ mɔ ye bɛɛ gbɛ min nɔ. Bii wi na win bura te tɛnde mɔ na win gɔɔ gu ka nɛn gai wo. U nɛɛ su yire ye ba gɛ ka mu. Tɔ. U se wo yɔ te de. U ya u dɔn. U nde be ye ba ka min nɔ. Mɛ mɛ. Ba su ba de daarɔ. Lamadu kɔ. Tɔmɛ ba wun nin de mɛ. Boo sɔɔ ba wunɛ de tia. Boo ga hun shanna. Ko da gura ni ka tari. Ko fo to wa. Ko nɔ wusi bo to. U gbe wunɛ de ko ye su so ba ga ga. U nɛɛ ba be hɛn, ya ya wa bula lɔ bɛ. Wunɛ tɛm mi na cogo di? Lamadu giro mɛ. Oo. Ee. U nɛɛ a nɔ wi gun. Tɔ. U dɔɔ bula de mu ya, kiɛn hɔ, u nɛɛ, kiɛn ɔ ja ɔ ja gba, u nɛɛ cogo bi? U kiɛn he ni nɔɔ gbɛ, u de ma cɛ, na da ko mi, miɔ, miɔ, miɔ. Tɔ. U ko yɔ bula ye ne bɛ hɛn, ya ye bɛ hɛn, ko wi a wa mu, u nɛɛ bɛ hɛn sugu mi, a yen gbɛre lu bula wa. Ee. Na se na nɛɛ, da u nùn nɛn bula maa wa cɛ la maa wa ye na ko ni. Mɔn di a ye ba na, u gan ga ye. Gan ga ye. Sina ni a wan kebe wi ye pudum. Ka bi sɔn ye. A kunɔ mi a nɛɛ pepe o. Ahan. Jama ka nya, ɔ mɔn di ɔn ga ga yɛnɔ. Bɛɛ mɛ. U ya na kusi jɛ kolo kɔ mi. U kuna gba u nɛnɛ pepe o. Yo. Kɛ hi wuli bura de gire. Ɛhɛn. U tura da, wi ji usore. Oo. N gɛ gire o ma, yo sɔ̃ɔ sɔ̃ɔ. U ya gire. U ya gire. Kɔ tɔkɔ kun yaru mɛ. U yaru ma. Ban di ba kpa yinɔ. Oo. Kɔ tɔkɔ wugo mɔ, wi n ka hɛ̃ tia mɔ, dɛɛrɔ tia. Yɔɔ da bura te kun, ka di o ba dura, dura, dura. Ama tɔn wɔ yɛ̃ sun, tɔn wɔ yɛ̃ kun yɛra wa. Kɔ tɔkɔ kuna gba u nɛɛ nɛnɛ pepe o sun. Oo. U sɛnni sɔɔ sɔ, u nɛɛ nɛnɛ pepe o sun. Ata. U wura u sɛnni sira, nɛnɛ pepe o. Tɛ̃ na a man dera, mɛ na kpɛ̃ sun hɔ de. Kɔn dia pepe o. U maa kpɛ̃ yoka ye kurɔ tɔkɔ pepe o. Oo. E mɔ ye ka kurɔ tɔkɔ ye mɔ mi. Oo. U cɛ ni nɔ, nɔma yiru yiru. Mɔ kute. Yen sunu mi ka gamɔ mi. Oo. Yɔ̃ɔ cɛ ni te kpana kpa. Ko te kpana. Ya seena ya yina. A wa yãan kira. Oo. Ya kpinna seena a kpinna mi ka kan se ka mɔ wɔ boon janga kɔrɔ be cu ka.